ၼႆႉ Akashvani Itanagar, Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႂ်ႇ မိူဝ်ႈၸလၢင်း ၶၢမ်းတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးႁွတ်ႈ။ မႃႉၼႆႉ ဝၼ်းသွၵ်ႉၵျႃႇ လၵ်းၼီး ပီတႆး 2120 တူဝ်၊ ဢိင်းရႃးၸီး ပီမိူဝ်ႈ 2026 ၼိူၼ် August ၼႆႉ 28 ဝၼ်း ၼမ်ႁေႃႈ။ ဝတီႈ ၵူၼ်းၸိူင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တင်းလၢႆ မေႃသူပ်း ၼမ်ၶၢမ်း မႃႉၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႉထွမ်ႇ ၶႃႈတႃႉ။ External Affairs Ministry ဝႃႈ ၼိူဝ် 290 ၵေႃႉ ၼႆႉၶဝ် တေႃႈႁၢင်ႈ ၶႃႉမဝ်ႇၼႆႉသူႇ တီႈ ၼမ်ႉလူင်မႂ်ႇ။ External Affairs Minister S Jaishankar မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ တင်း ၸဝ်ႈဝွင်ႇ မိူင်း Nepal ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ တင်း tour operator ၶဝ် ႁူမ်ႈသီႇ တၵ်းၶႃႉသူႇ ၼမ်ႁေႃႈ။ ၶေႃႈ control room ဢၼ်ၸွႆႈ ဢၼ်ၵူၼ်း ၼႆႉၵေႃႈ တိုဝ်ႉ 24 ၼႃရီ ႁႂ်ႈပုတ်ႈဝႆႉ။ မိူင်း India ႁဝ်း ၼိူဝ် 84 ၵေႃႉမႂ်ႇ ၶႃႉဢဝ်ၵၼ်မႃး။ ၼိူဝ်ဢမိူဝ်းမႂ်ႇ 63 ၼႆႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းဢမူႉ လုၵ်ႉ Trishuli 1 Run of River Hydroelectric Project ၼႆသီႇ၊ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ 21 ၵေႃႉၼႆႉ လုၵ်ႉမိူင်း Tamil Nadu သီႇ ႁေႃႈ။ Nepal Tibet flash flood မႂ်ႇ ႁၢင်ႈတၢႆၼႆႉ ၶိုၼ်ႈသီႇ တိုဝ်ႉ 392 ထိုင်ၵၼ်ယဝ်ႉ။ တင်းလူင်တင်းမိူင်း 1468 ၵူၼ်း ၼႆႉၶဝ် ႁၢႆၼႆႉသူႇ လုၵ်ႉ ၵၼ်ပႃႈမိူင်း တင်းသွင်ပႃႈ တီႈ border မႂ်ႇ။ ၼိူဝ် 392 ၵူၼ်းၼႆႉ disaster မႂ်ႇ၊ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ 389 ၵူၼ်း Nepal မႂ်ႇ၊ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ သၢမ်ၵူၼ်းၼႆႉ မိူင်း Tibet မႂ်ႇ လူႉတၢႆႁၢႆၵႃႈ။ Governor Lieutenant General K T Parnaik ၵူၼ်းၸိူင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တင်းလၢႆမႂ်ႇ ဝၼ်းမႃႉၼႆႉ Raksha Bandhan မႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ တင်းလူင်တင်းမိူင်းမႂ်ႇ ႁႂ်ႈၼႆႉ ဢူႇၼီ ၶျၢမ်းသႃႇ ၼႆသီႇ ဝႆႈဢၵျူဝ်းၵၼ် ႁႂ်ႈယဝ်ႉ ၼမ်ႁေႃႈ။ Arunachal Pradesh State Food Commission team ၶဝ်မႂ်ႇ Chairman Tarh Tarak ဢွၼ်ႁဵတ်းႁူဝ်သီႇ ဝၼ်းမငႃး ၸေႇလႃႇ Lower Siang District မႂ်ႇ တင်းၵူပ်း ၶုၼ်လူင် District Administration ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ တင်း Head of Department ႁူမ်ႈသီႇ meeting ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃး ၼေႇယႃႇတီႈ DC Conference Hall Likabali မႂ်ႇ။ ႁူဝ်မၼ်းတၢပ်ႈမႂ်ႇ ပွင်ႇလူၺ်ႈ National Food Security Act ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ implementation မႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ ၶၢမ်းငဵပ်းၵၼ်ၵႃႈ တၵ်းၶႃႈ။ ဝၼ်းမၢတ်ႈယၢမ်း National Sport Day ပီမိူဝ်ႈ 2026 မႂ်ႇ Khelo India Samvad Yuva Connect Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵႃႈ ဝၼ်းမငႃး ၼေႇယႃႇတီႈ Roing, Lower Dibang Valley မႂ်ႇ။ Program မႂ်ႇ Khelo India Dialogue, Local Sports Person, Youth Icon, Public Representative ၼႆႉၶဝ် ၶဝ်ႈၼင်ႈၵႃႈ။ ရၶႃး Youth Icon ႁဵၵ်ႈၸိုဝ်ႈ Kisaya Ilapra, Under 17 Nation Badminton Player, Prisa Kachari, Under 17 National Badminton Player, Abida Begum, District and State Viksit Bharat Youth Parliament Winner ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Agano Linggi, Khelo India Football Coach တင်းလူင်တင်းမိူင်း ၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်မႃး ၼမ်ႁေႃႈ။ တင်းဢမၼ်း Khelo India Yuva Samvad, Khel Ki Baat PM Modi Ke Saath ပီမိူဝ်ႈ 2026 ၼႆႉၵေႃႈ Don Bosco College Jollang, Itanagar မႂ်ႇ တၵ်းဢဝ်တူဝ်လိၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉ။ လုၵ်ႉလၢႆ ရၶႃးသွၼ်လဵၵ်ႉ၊ NSS Volunteer, Social Media Influencer ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ teacher ၼႆႉၶဝ်ၵေႃႈ တူဝ်လိၼ်ၵႃႈ ၼမ်ႁေႃႈ။ District Level Rashtriya Avishkar Abhiyan RAA 2026 ၼႆႉ ဝၼ်းမငႃး ၼေႇယႃႇတီႈ PM Shri GUPS Anguli, Anini တင်း objective of fostering scientific temper, curiosity, creativity, innovation ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ mathematical aptitude ၸွင်ႇသီႇ တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ၵႃႈ။ တူဝ်လိၼ်မႂ်ႇ ရၶႃးသွၼ်လဵၵ်ႉ လေႃးၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ မႃးသီႇ တၵ်းတူဝ်လိၼ်ၵႃႈ တၵ်းၶႃႈ။ ၸေႇလႃႇ East Siang မႂ်ႇ 24 District Level NCORD Meeting ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵႃႈ ဝၼ်းၵိသပတီ ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႃႈမႂ်ႇ ၼႂ်း Chairmanship of DC Sonalika Jiwani မႂ်ႇ ႁၢင်ႈဢဝ်ႁူႉဢဝ်တွင်း ပွင်ႇယၢင်ႇ key issue ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ direction issue ဢၼ်ပီပူၼ်ႉ NCORD Meeting ၼႃႈမႂ်ႇ လွင်ႈတၢင်းၼႆႉ သၢင်ႇသီႇ DC ၽုင်း department ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ ၽုင်း stakeholder ၶဝ်မႂ်ႇ ႁႂ်ႈၼႆႉၼူလႅမ် ၵူၼ်းဢၼ်ၵိၼ်တဝ်မႂ်ႇ တင်းလူင်တင်းမိူင်း။ District Medical Officer ဝႃႈမႃး Drug Testing Drive ၼႆႉ ၼိူဝ် 15 Health Center တင်း 950 Drug Testing Kits ပၼ်မႅင်းၵၼ်ယဝ်ႉ ၼမ်ႁေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ ၸႃႇႁၢင်ႈ မႃႉၼႆႉ ၵဝ်ၶၢမ်း တိုၵ်ႉၶႆႈၼႆႉ ၼမ်ႁေႃႈ။ မႃႉၼႆႉ မိူဝ်ႈဢိုတ်းၶၢမ်းမႂ်ႇ လုၵ်ႉ ၼၢင်း ၸိၼ်ႇဝႃႇ မၼ်းၸေႇမႂ်ႇ ႁႂ်ႈၼႆႉထွမ်ႇ ၶႃႈတႃႉ။